تئی دارجان بند کس ظاہر نہ ہو، رسم نہیں ہے۔ ہمے ٹیم کہ منا موتور لازم ہے، کس ظاہر نہ۔ ہمے ٹیم کہ منا موتور لازم نہ، 10 ساعت نہ پرے دا گوزی، اگر ترا رسینا، ترا رسینا، آنی کہ مارا لازم ہے کس ظاہر نہ۔ پیادگ برو، تا اودانی وار نیم ساعت است، من نہ رساں۔ دگہ موتر در بیات سچ۔ عمران، عمران، ارے عمران، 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 ارے عمر سے تو کا ہوا؟ ارے یار، شکاراں چا، سب کا من شکاراں چا رات انچو پیدا انگا نہ پیدا۔ ارے انچو ویل وتی دعوا ہے۔ ما بجن نے کچھ۔ برادر، امی ہم دے توار کن۔ امی کئے؟ ابا، امی ہمے آنی کو موتر شو توکا۔ بلے، امی کئے برادر ہے، موتر یار، چیز ہے، چیز ہے۔ ابا، ہمے عمران ہے، شما عمران نیست، ما عمران ہے اصلا۔ عمران کی تو سنتا؟ کیختا، ہمیشہ توار کن۔ کیخت چونے نام ہے؟ آج کے مار وتا رابطہ۔ بس شر، دو توار کن ما۔ دار ہم دو دار مو۔ شر۔ وای۔ چی، وای، وای، بس چی؟ شر، بس شر، توار کن۔ اعصاب خراب، قسم نامرد۔ چونے، چونے نام ہے عمران کیخت۔ رات پدا ہمدا گوزی، ما توار نے، میں نوکش بھی۔ رات پدا گوزی، انگا نہ انگا نچاری۔ اے جلدی کن۔ ہاتھ کا ہے، ما ہاتھ کا نا، اوئے۔ انشاء دری پروش۔ ترا چی کار ہے؟ ترا اڑے کار نہ ہو رہے۔ نہیں تو ہاں، ایسی سکے چیز ہے۔ نامردی ہے، سکے نامردی ہے۔ اسی ٹینٹ کے برابر ہے۔ یہ مردم چوش ہوتا کہتے ہیں۔ چی بیتا رے؟ رات، رات تو چوتے گوزگ ہے، مطلب توار ہمے نوکش چی بھی۔ ٹیم آ؟ ہمے آن نہیں نہ تو گوزگ تے، من بابا موتور لازم ہے، من بخود نیم ساعت فرصت ہے، میں ادارے ہے، ارے امضا ہے۔ واب بیتگا، ہمادا وپتگا، کئے گوستا، ما کدی گوستا ہے؟ اندازے۔ چوشیں دروگ مبند۔ ارے تو جگر۔ واب بیتے ہمے ہان نانی متر دی کو موتور شوتی تشت توکا۔ ارے ما انچو تو کجا متر ما توا مدی کو شوتی انگا نہیں۔ ارے واللہ بابا ما ترا، انی متر چی وشن، ما تئی قسم ہے، ما ترا منی قسم ہے، موار منی قسم ہے، متر چیز متر دی انت شو رات رات دروگ بندگے۔ بیا وجہ نہیں شر رے۔ ہمے ہان نانی ترا موتور آبیے نے کو نے نشت توکا کو منا تو گونے شوتی آئی تو شوتی۔ چی واسطے، منا چی واسطے؟ تو موتور منا لازم ہے، تو موتور منا دے نیم ساعت ارے منا۔ کئی موتور چے؟ ہے تو منا موتور 20 دقیقے۔ ارے موتور ہی نہیں منا بابا، کئی موتور۔ وای۔ چچا؟ چہ 20 دقیقہ منا فرصت است۔ ارے بلے بابا، منا موتر نے، کجا چی دے؟ وترا موتر ارے کجا؟ آن نی ترا موتر گونا، ہمے آن آن نی۔ تو ارے دپا بند آ، تو چونے گپ کنگا؟ ارے، ہمے چو مگا۔ بھائی، اللہ سے آپ چارا، آپ چارا، آپ ارے ہمے آپ چارا۔ ہمے چی راتی دروگ بند۔ ارے عمران، چو مگا تو بھائی، لازم موتر دے۔ ارے بابا، موتر نے، موتر نے، ہمے آن آن نی ترا لا، آن آن نی منا، ہمے آن آن نی۔ اے موتر نہ، اے چی اے؟ اے چی اے؟ برادر۔ دیر آ، رو، دیر، دیر۔ برادر، کم موتر دے، من لازم اے۔ چی واسطہ جا؟ کم مرو ادارے اے، بابا، امضا اے۔ دیر آ، میں وتا کار اے، ارے، موتر بوشی، دے۔ امی تی برادر اے چی اے؟ کیا لشے موتر؟ سوی، چی اے تی برات؟ یار، ما نزاناں یار۔ من برات بلے ما نزاناں تی موتر۔ اے، تو گوشتے، درا تو چا تی موتر بلکہ ہمے نہ ارے، ارے، تو کا کوئی کا جو، ارے، تے لازم موتر، خدا قسم تی موتر مدی تو وت ہم نہ شو۔ ارے بابا، لازم اے۔ ہاں، بابا، کئی موتر اے تو پدا گپ کنگے چی؟ ما وشم نزاناں، اے وشے تو دیتے۔ وای، تو منی برات تو دیتے، بچہ نہ آتا۔ ہمے اے موتر بغیر چہ دگہ موتر آبیے نے است، آئیے تو لازم دے منا۔ تو واب اے۔ تو واب اے۔ ما واب نہ۔ تو شمارے شرکا۔ ما واب نہ۔ تو شمارے شرکا۔ منی، ما میں تو شمارے شام میں نہیں۔ من باور کہ ما حضرت قسم ورا ہم تو موتر ترا گونے تو شروع۔ میں لازم چارا مشکل نہیں۔ مشکل نہیں، میں لازم چارا اگا ادھر نہیں مشکل۔ ہاں؟ من ترا وشم میں توکا۔ نہ، من زاناں۔ لوگ کئیگا؟ تئیگا۔ لوگ منیگا نا؟ تئیگا۔ من یا لازم چاراں۔ نہیں، موتر نہیں۔ یا لازم موت چاراں۔ موت چاراں۔ تو چارے ورا مچی بگیت۔ وہ مچارو۔ مچارا۔ نہیں، نہیں، نہیں۔ موتر نہیں۔ ترا نہیں۔ پاشا موتر کسے نہیں۔ من خاصے، من کا مو خاصے۔ اے چی توارے؟ اے چی توارے؟ صبر کہ، اے چی؟ صبر کہ، صبر کہ، صبر کہ۔ صبر، صبر، صبر۔ اے موتر اے نہ، اے چی اے؟ بوشت، بوشت۔ موتر دے من لازم اے۔ موتر دے من لازم اے۔ تو گو من موتور نے، اے چی یا؟ تو گو من موتور نے، اے چی یا؟ ارے واللہ مطلب من تئی قسم ہے۔ چشیں دروگ بند۔ ارے واللہ چی من تئی گا من ندی۔ تئی واللہ من وتی سر قسم ورا واللہ نا۔ باور کہ من ہنگا زر دگہ موتری بھی داستے۔ ما چارا ارے لازم۔ ناستے۔ قسم ہے، می دروگ ما با، ارے میں موترا دے منا، دے منا، دیر بیگی۔ وہ واپ تے مو نزانا، من خبر نہ بیتا نا۔ چمنی برا باور نہ تو گو من آبی موتور نے۔ اے آبی موتور انتی براتا بو چی یا؟ اے اتنا سنگت موتور بیتا، ما منی موتور نہ بیتا نا۔ نی من ارے واللہ سنگت موتور بیتا۔ من واللہ بیلا آبی موتور تو چدا بو تو کو مطلب نوکش بھی مطلب توار۔ چر مشکل آپ نے، ورے؟ نو، مشکل نے۔ آپ ورے؟ آپ نہ ورن، دیگہ چیز۔ آپ نہ ورن؟ دیگہ چیز ہے، دیگہ ہاں۔ 4 میلیون لازم ہے۔ چی؟ 4 میلیون۔ 4 میلیون تومن؟ چو، ما کو 4 میلیون تومن باز بیت تو۔ ارے۔ 4 میلیون تو، چو، چو۔ ارے تو کو، تو کو 4 میلیون۔ تو کو چار، لام لام بگو۔ بوشا؟ ہاں۔ 4000 تومن۔ 4000 تومن، 4 میلیون۔ 4000 تومن۔ نہ، 4 میلیون۔ من 4000 تومن، 4 میلیون نے۔ نہ، وہ 4 میلیون تومن۔ من 4 میلیون نے۔ ہر تو 4 میلیون۔ 4000 تومن۔ 4000 تومن۔ نہ دیا۔ 4000 تومن۔ نہ دیا۔ نے منی کرا۔ نے عمران، تو ہمے ہفتے پیش ماشین متی باپ۔ بڑو وامی داتا ماشین۔ ارے وامی داتا نہیں، نہ کم تومن کرا ہست مطلب۔ ارے بابا، بابا، کجا دانی ہر چی برا وامی برا، ہر چی وامی برا۔ تو یک ہفتہ برے۔ یک ہفتہ۔ ارے من ترا شہ سال ہے۔ نے پول نے من کجا کرا وتا پول کنا۔ میں تے کسے کا پترا۔ پول کنا وتا۔ منی شاید تو چونے مردم ہے۔ من ہم بسگے مردم۔ تو کسے کمر وتی واستہ خارج ہے بکا۔ چونے منا۔ چونے منا۔ ویل کہ نا، ویل کہ اے نا۔ مشکل چونے ہے منا؟ نہ موتر لوٹا، نہ تو تمنا لوٹا، آؤ۔ بس۔ بڑا زور ہے، من ترا شہ بے بر۔ ہاں، من ترا زور جے کنگا۔ ہاں، دیما شرکا وتی۔ پول لوٹی منی کرا۔ ارے او، اتی دیما شرکا۔ تو چے گوش، آؤ، موتر دو منی، دو، اے دو منی موتر۔ اے ہمے ماشین پول منا ملتا بیتا، من موتر زرتگا۔ برو چیکن دگہ بھی پول آستے۔ دلا چہ لوٹی۔ من دل مغزی، دیان، دیان، نہ دیان، ہچی۔ تے کئے عمران بڈی۔ برو دیما ترا شتی۔